Djavadjavay a mapuljat, namakaya tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Isaya a sulatan, imaza i tua 55 kayan, imaza i tua 1 kalan patje 10 a kalan. 以賽亞書35章1節到10節。 Ki maleva a vudavudas, ki mavauk anga a vuciyar i ceraira. A vudavudas ki menangalj ta makakaizuazua vuciyar, sa senasenay a maleva. Ki namaya tua i Lipanun a nguanguaq, saka namaya tua i Karamil katua i Sarun a pasacul. A caucau anga ki pacun tua ligu na Cemas, katua saregeman nua tja Cemas. Papupiculu a na rumelak a lima, sa nu papupiculi a migergerger anga ta parutan a kula. Pasemalavi a namasuram a caucau, kana pupiculu, maya marekutj, uri mangtjez a Cemas a paseqeljing tjanumun, sa kivaliti a nu qalja nimadju. Tuazua anga a mareka a mavuca ki pacun anga, a maculeq ki lemangeda anga, a mapiljay ki makaya a parapuruk sa zian, a maemu ki makaya anga semenay, a ceraira ki cemuvut tua qaca zaljum, a vudavudas ki cemuvut ta qaljemqem a zaljum, a maculuculu a vudavudas ki mapavalic sa masan a puzaljuman, a nametad a kadjunangan ki cemuvuq anga a zaljum, a namasan kakaizuanan nua makavavuavua a vatu, ki cuvuqi anga nua cemel katua a rangalu. Uri izua masanitalj a tjaljiqaca a djalan, uri pakai paravac a djalan. A rupasalivan a caucau, inika uri makaya makazua a djemavac. A mangulu a caucau, inika uri makaya makazua uta a pacacikel. Aza izua ki neka nu tjangapulj, ki neka nu na reminekutj a qemuziquzip uta. A pinaseqeljing nua Cemas a caucau, ki kemasimaza anga tusa tjaljiqaca djalan a kicepeliw a sema tjumaq. A pinaseqeljing nua Cemas a caucau, ki kicepeliw a sema Yirusalim a malevaleva sa senasenay, ki namapuzangazangal a malevaleva tiamadju. La ki neka anga nu a mavarungan nua talimuzavan. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 我們要歡欣快樂。 我們的人生有時可能會因為各種的原因，導致我們害怕、軟弱、失去盼望和勇氣。我們雖然想要力圖振作，卻常常感到疲乏無力，無法解決所遭遇的難題。 我們唯有盼望上帝的臨在和扶持，才有機會重新奮起，再次走向信仰之路。我們的人生有時如同這些乾旱的曠野，或喪失功能的人，有時恐懼、 軟弱，失去盼望和勇氣。我們渴望得著扶持和拯救，但是我們的雙手卻仍然疲乏，雙腿仍然顫抖，無法解決所面對的困境。 幸好，我們的盼望在於上帝的話語和祂的臨在。當我們真正依靠祂，我們也會歡喜快樂，不再憂愁悲傷。 Sinaya tucu a kadjamadjaman sinipalaluay tjanuitjen, 我們要歡欣快樂。Sa tucu a kadjamadjaman a uri tja kinemnemen, 我曾經歷雙手疲乏、雙腿顫抖的情況嗎？ 上帝如何使我健壯和剛強？Sinaya tucu a kadjamadjaman a sinipakinemnem tjanuitjen, ulja tjen a nakinemnem a gemalju, aya ken a pasemalaw. Ka inuli. 主啊，當我遭遇艱難，導致心中膽怯時，求祢與我同在，賜我繼續行走信仰之路的勇氣和力量。 奉主的名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namaka tjen a misaselang semupu, kilaruay tua kai nua Cemas. Masalu aken tucu a kadjamadjaman a tja sinupu, uri izua tja levan, izua tja puzangalan, ayatua nakipaparangez itjen tua tja Cemas. Nu semupusupu itjen a ljemita qadaw tua kai nua Cemas, masalu aken tjara izua a tja picul, neka anga nu tja talimuzavan, tjara amin anga tja levan a kipaparangez tua tja Cemas. Saka lja tjen a nakisamulja a kilaruay tua mana sinipazazekatj nua tja Cemas. Masizua tua kai nua Cemas uri namakaya na papupicul, uri namakaya na semasa, uri namakaya na tja pupicul anga tua tja kemuda anga, aya ken a pasemalaw. Saka malimali. Lja tjen a namalevaleva, lja tjen a namalevaleva kipaparangez tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw. Lja tjen a nasulivat tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。